Vintage Auto Museum Treasure Wheels-ah kan kal dawn a ni. Exciting dawn khawp mai. Saw lai saw Spider-Man lo ṭhu vung mai bawk a. A hmun hma chu zau ṭha khawp mai. Saw tah sawn a ni saw. Khu mountain an te mawm. Khaiah, interesting khawp mai hei. Collection pui khawp mai. Bullet. Hei, 1945. Sunbeam. Hello, sir. Khai hei. कहाँ से हैं आप लोग? आइजोल से हैं। Oh, आइजोल। Bon, no? Oh, RX te pawh a awm. 1961. Hlui hlawm khawp mai. Hei hi M20, 500cc. Oh, Second World War. Second World War laia an hman ṭhin a ni hi. Hetah Vespa lam pang deuh, Bajaj ho. मैं, मतलब, कुछ explain करूँ, फिर आपको ज़्यादा पता होगा, मतलब, ये Honda है। ना 70s का Honda है, ये इंडिया में दो piece से ज़्यादा नहीं है। इसका twin cylinder है और ये shafting से चलता है, shaft drive। और ये है grand piano, ये 200 साल अभी complete करने वाला है। ये 1839 का ही है, 200 साल। Kum 200. 1839 का ही है ये। Kum 200 a ni tawh dawn a ni piano. ये damage condition में है इसका keys। इसको repair करना पड़ेगा। Hei, keys vel pawh upa tawh lutuk. Khi tikhi hmanraw hlui chi hrang hrang, sana te. ये सब paratrooper bicycle है। ये सब Second World War using bicycle। Indopui pahnih laia an lo hman ṭhin. Second World War में बैग के पीछे carry करके फिर parachute से उतरते थे, फिर अपने जगह पर जाने के लिए इसको use करते थे war के time। ये folding साइकिल है सारा का सारा। ये तीन nut loose करने In fold thei ni khu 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 mi loose khuan. Oh. Folded, ठीक है। Oh. In fold thap mai hei. Ṭha thap thap lutuk. Chi hrang hrang bike. ये भी है, ये भी Second World War, ये भी with engine, इसका engine लगा हुआ है। 40cc engine। Cycle engine। और ये folding है। Oh, ये भी folding है? हाँ। Oh। ये कौन सा fuel में चलता है ये? Battery? Oil। Oil। Oil के लिए। और ये वाला ना, ये भी Second World War using, ये Corgi Paratrooper scooter। एक video दिखाती हूँ, आप लोग देख लीजिए। हाँ, ये ना run करने पर start होता है। Oh, run करने पर start होता है। Oh। Wooden box के अंदर भर के इसको parachute से drop कर देते हैं, Second World War के time में। ये भी fold होता है, वो वाला ना part fold हो जाता है इसका। ये देखिए। हाँ, देखा था मैंने एक बार, video में देखा था। वो running start ना, ये वाला। Cute है। हाँ, ये wooden scooter box को वाला। Electricity नहीं आने से पहले ही हमारा fridge भी था, पंखा भी था। ये white वाला ना, ये fridge है, steam से start होने वाला fridge। Oh, fridge te pawh hei. White colour का। White colour. हाँ, वो जो ऊपर है ना, Hei hi maw. Steam। वो ऊपर है ना, वो second and third, वो पहले का camera। Oh, hei hi maw. हाँ, जो काला कपड़ा ढक के फोटो। हाँ। फिर वो दरवाजा वाला TV और ना ये steam से चलने वाला fan, ये वाला। कौन सा वाला? ये वाला। Hei steam-in. हाँ। Steam nen fan kha kal thei a ni. हाँ, नीचे वो आग लगाने से ये पंखा चलता है। हाँ, और mei, वो Mei ti alin. वो वाला typewriter है ना, हाँ। लेकिन blue वाला वो calculator पहले का। हाँ, हाँ। हाँ, पहले का calculator। Typewriter vel ni saw. हाँ, ये light है क्या? हाँ, हाँ। और ये Second World War का using siren, वो वाला। ओ, ये है ना? ये white वाला। ओ, नहीं। नहीं। ये वाला है ना? हाँ, हाँ, वही वाला। और ये है Second World War का using gas mask। ये mask ना? हाँ, Hitler का time का। हाँ, Hitler का time। वो वाला, वो वाला। This one. Oh, yes, yes. हाँ। और ये है Second World War का यूजिंग रॉकेट लॉन्चर। वो वाला ग्रीन कलर का जो है ना, हाँ, हाँ। बाजूका। हाँ, दिखा, दिखा। Cycle hi te thai ante. 1936 cycle. Baby. Cycle. Cycle te tak. Like this? Oh, this is bazooka. Yes. वो रॉकेट लॉन्चर। Oh, here, bazooka. और इसका बेल्ट ड्राइव था, स्टार्टिंग। Hei, hei starting, 1901-a motorbike engine an siam chhuah hmasak ber. ओह, ये चेन। Ang kha ni a. Belt. Oh. Nei. Belt-in a chuai ni. Hei heng te pawh, hei. Oil tank ही ना। Chuan he lamah hian Yamaha awm bawk a. Chuan Royal Enfield awm bawk a ni. Ri dih lutuk si. Eh, Soleil. Soleil bike ni ha. Uish. Interesting ve. Motor chi hrang hrang, e khai khai. Ambassador te, aw, kha kha hman lai mi kha. Royal Enfield 500 cc 1949. Hlui tawh khawp mai hei pawh. Hei hi. Aw, the Austin 7, 1922 ang tia. A van upa tawh hlawm em, Renault 4CV. E, khai, khai, khai. World War II bike. Jeep ho pawh. Hei chu the Italian city car, Fiat a nih hi. E, khai, khai, khai. मैं ये बोल दूँ कुछ कुछ, फिर आपको ज्यादा हाँ, इधर आ जाइए। टू 39 उस टाइम का ही था, ये रनिंग कंडीशन में था। 2018 में शिलोंग में रैली हुआ था, तब ये वाला कार उधर गया था। है क्या? हाँ, ओह। Third oldest car का अवार्ड लेके रखा है ये वाला कार ने। हाँ। An dah chawk ni. और ये वाला रेनॉल्ट 4CV है, ये हमारा सर का पहला कलेक्शन कार है। इसलिए इसको mother of the museum बोलते हैं। Mother of the museum, hei hi. Helaia a collection hmasak ber. हाँ, इसी से मतलब हमारा म्यूजियम आया, ये बोल सकते हैं। जब ये लिया तब रास्ते में चलाने पे सब लोग घूम घूम के देखना शुरू किया। फिर सर के माइंड में आ गया कि ऐसा एक, हाँ, ये 1946-47 उस टाइम पे ही होगा। इसका रेयर इंजन है, इंजन इसका पीछे, डिक्की आगे। आगे से खुलता है, इसलिए इसको सुसाइड डोर बोलते हैं। बढ़िया। Kawngka pawh heta hi hma lam aṭanga inhawng vek. Hma lam aṭanga inhawng chi nia, dicky hi hma lamah a awm a, engine hnungah a awm daih ni. Engine hnunga awm daih, tah hian thil phurna awm daih nia, aw. Kan motor lo ang deuhin a awm a nih chu, Bawihte. Fiat 500 Topolino. ये Mickey Mouse related car. मिकी माउस का ही इटालियन नेम है टोपोलिनो। हाँ। Two seater car. ये देखने में भी Mickey Mouse head के शेप जैसा। What's the point? वो Austin Mini Cooper. Oh, Austin Mini Cooper, ये तो बहुत पुराना है ना? हाँ, ये Mr Bean car भी बोलते हैं इसको। Oh, Mr Bean car ang kha, Bawihte. Hei hi, hei Toyota Land Cruiser ho kha nia. So, the car that former Indian Prime Minister Rajiv Gandhi drove during his Mizoram visit. 1960 velah khan Mizoram visit nan he motor hi lo hmang a ni. Hei, e khai. Helai hian lo awm reng a nih hi, a van hlu ve. An ziak kuah mai saw lai sawn, ziak pawh. Lo dah ran mai. ये सारा वॉर में यूज किया हुआ जीप। ये जीप, विलीज जीप। इसमें jeep ho pawh, अंदर, hei. टेलीफोन वगैरह भी लगा हुआ है, oh, वॉर का। इस सीट के अंदर देख सकते हैं इसमें। Telephone vel pawh. ये वाला। Oh, use the army. ओह, ये वाला। Oh, ye. Hei telephone te pawh an dah vek a ni helai hian maw. Use the army myself. War laia an hman ṭhin a nih vangin. ये फिएट। Hei Land Rover. Land Rover Series 3. Nagaland registration. हाँ, नागालैंड रजिस्ट्रेशन है, लेकिन दार्जिलिंग में चल रहा था ये। इंडिया में फर्स्ट कार आया था, E, Oldsmobile, hei hi. तीन आया था कोलकाता में। फिर उसके 9-10 साल के बाद आसाम में भी एक ओल्ड्समोबाइल आया, वो ये है। Hei hi Assam-a motor lut hmasa ber an ti nia. Kolkata a luh hnuah a kum kuana vel bawrah Assam chhung, Assam an la lut ve a nih chu hei hi. Standard 2000 Rover बोल के मार्केटिंग किया था। ये 70s में ही ऑटोमेटिक। ऑटोमेटिक? हाँ, automatic, power window, steering. इसमें सैटेलाइट का भी व्यवस्था था उस टाइम पे ही। Le hei zanina paneer te, rice kan ei dawn ni zain chu tawh a. Hei hi pork, pork nia, tui hmel khawp mai. Helai hian a chutney hrang hrang a awm bawk a. Prawn a lo la thleng lo a. Tiang vel chu kan ei tur a ni e, zanin chu.